Ih, youz gorngv mienh mangc wuov. ເອົາແບບພາສາລາວຈົບໆໄປນະ. ຂ້ອຍບໍ່ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍດອກ. ຖ້າຜູ້ໃດເຫງົານອນນີ້, ຂ້ອຍສິເວົ້າ 2 ຊົ່ວໂມງ. ຖ້າຜູ້ໃດເບິ່ງຂ້ອຍໄດ້, ຂ້ອຍເວົ້າ 2 ນາທີພໍແລ້ວ. Yie mv gorngv camv oc, yie gorngv mbuo mangc jienv yie naaic, yie gorngv 2 buonc ziouc gaux. ຂ້ານ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາ church ຫຼືວ່າມາໂບດເນາະ, ພາສາລາວເຂົາວ່າໂບດ. Yie mv duqv daaih leiz-baaix dorngh. ເປັນເວລາ 4 ອາທິດ. Duqv 2 norm leiz-baaix. ອາທິດທີ 5. O, 2 norm leiz-baaix, 2 norm leiz-baaix. ອາທິດທີ 5 ກໍກັບມາ, ຂ້ານ້ອຍກໍມີ Jaax norm leiz-baaix nor yie daaih nqaang daaih. ອາການຜ່າຕັດ. Yie maaih wuov, benx zuqc yie maaih wuov, paaix ga'sie. Emergency ຜ່າຕັດ, ແລ້ວກໍຂ້ານ້ອຍໄປຢ້ຽມຫຼານຊາຍຢູ່ LA. Ninh maaih wuov diemv zeih benx daaih zuqc paaix ga'sie nyei baengc. ແລ້ວກໍໂຊກພໍດີ, ແລ້ວກໍຂ້ານ້ອຍກໍເລີຍໄປ emergency ຢູ່ LA ພຸ້ນ. Ninh mingh zuqc mingh LA, dongh ninh mingh LA ziangh hoc wuov ninh ziouc mv longx oc, mv benx liuz oix zuqc diemv zeih benx daaih nyei baengc. ດອກເຕີວ່າຂ້ານ້ອຍຈະໄດ້ emergency ຜ່າຕັດ, ແຕ່ຂ້ານ້ອຍຄິດວ່າ ໂອ້, ມີພີ່ນ້ອງຢູ່ທາງ Redding ຫຼາຍ, ຂ້ານ້ອຍ Ninh gorngv, wuov ndie-sai mbuox ninh gorngv, o, ninh maaih mienh muoz camv nyei yiem Redding oc. ມີພີ່ນ້ອງທາງ church ແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງທາງຝ່າຍລາວເນາະ, ຝ່າຍມ້ຽນເນາະ, ຢູ່ທາງ Redding ຫຼາຍ. ລູກຫຼານກໍຢູ່ Redding ທີ່ຂ້ານ້ອຍກໍຕັດສິນໃຈເລີຍຂຶ້ນມາ Redding. Maaih mienh muoz camv nyei yiem naaiv Redding, ninh gorngv maaih jiu-baang doic, maaih ninh nyei wuov bung nyei doic, Janx-Lauv doic fai yietc zungv maaih mienh muoz camv nyei muoz-doic yiem naaiv yietc zungv nzengc. Ninh daaih nqaang daaih naaiv nzuonx naaiv Redding. ພໍດີຂ້ານ້ອຍຂີ່ຍົນມາ, ແລ້ວກໍມາເຖິງ Sacramento, ແລ້ວກໍຂັບລົດແຕ່ Sacramento ມາເຖິງ Redding ນີ້ 2 ຊົ່ວໂມງ. Ninh nzuonx biauv ziouc oix ninh mbuo yiem LA wuov nzuonx naaiv Redding nyei, liuz bieqc ciex ndaix njiec Sacramento daaih, aengx ciex daaih bieqc naaiv nzuonx naaiv Redding. ແຕ່ວ່າມີພຣະເຈົ້າຢູ່ນຳເນາະ, ເຮົາກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. ມີພຣະອົງເຈົ້າຢູ່ນຳ, ມີພຣະເຢຊູເຈົ້າຢູ່ນຳ, ຂ້ານ້ອຍມາກໍບໍ່ປອດໄພ. ພໍມາເຖິງ Redding ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປ emergency room ແລ້ວກໍ emergency ຜ່າຕັດ. Laengz zingh Tin-Hungh oc, se maaih Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, maaih Tin-Hungh tengx jienv ninh nyei liuz, diemv zeih bieqc taux wuov, jiepv sih nyei dorngx wuov, ndie-biauv wuov liuz, zuqc gorngv zuqc paaix, ndie-sai gorngv ກໍຂໍຂອບໃຈນຳບັນດາອາຈານ, ເພິ່ນໄປໂຮງໝໍພຸ້ນ, ເພິ່ນຊ່ວຍອະທິຖານຫຼາຍເທື່ອ. ແລ້ວຂອບໃຈນຳປ່ວຍເນາະ, ຫຼາຍຄົນເນາະ, ກັບຫຼານເຂີຍໄປອະທິຖານຢູ່ໂຮງໝໍພຸ້ນ. ຂອບໃຈຫຼາຍ. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh jiu-baang doic, laengz zingh nyei bueiv oc, yietc zungv dongh wuov mingh taux ndie-sai biauv mienh tengx daux gaux wuov, laengz zingh camv jiex. ມີພີ່ນ້ອງຫຼາຍທ່ານໄປໂຮງໝໍ, ແລ້ວກໍຊ່ວຍຂ້ອຍອະທິຖານ. Maaih mienh muoz camv nyei mingh taux ndie-sai biauv mienh tengx daux gaux oc. ຂອບໃຈພຣະເຈົ້າ. Yaac orn hnyouv yaac laengz zingh mbuo camv jiex. ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງຢູ່ໃນເສີບນີ້. ຖ້າທ່ານຜູ້ໃດບໍ່ໄດ້ມາໃນເສີບນີ້ມື້ນີ້, ທາງຢູ່ທາງບ້ານກໍຂອບໃຈຫຼາຍ. Laengz zingh mbuo jiu-baang doic camv jiex, dongh haaix dauh ih hnoi daaih taux naaiv haiz yie gorngv nyei nor, laengz zingh camv jiex oc, yiem biauv nyanc fih hnangv nyei. ດຽວນີ້ຂ້ອຍກໍປະມານ 60 ເກືອບ 70% ໂອເຄແລ້ວ. Ih zanc yie se wuov 70 lorz 80 nyei เปอร์เซ็นต์ oc, longx deix aqv. ຂອບໃຈພຣະອົງເຈົ້າ. Laengz zingh Tin-Hungh. ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ. Laengz zingh mienh muoz doic dauh dauh. ຂອບໃຈ. Laengz zingh.